นี่ก็เกิดจากความสามัคคี แล้วก็ความเอาใจใส่ในการสร้างงานสร้างสีสันซอยกันนะฮะ เป็นวงเป็นคณะมา หลายคนก็อยู่มาตั้งแต่ปีแรก อยู่มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกนะฮะ บางคนก็เข้ามาปีที่ 2 ปีที่ 3 เขาก็อยู่นำกันฮอดปีนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ บางสิ่งบางอย่างมันอาจสิบ่ได้ สมบูรณ์ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันบ่มีอีหยังครอบจักรวาล แต่ว่าก็เฮ็ดทุกอย่างก็เพื่อพวกเฮา อันนี้คือหัวใจหลักของผมคือกัน แม่นว่าบางเทื่อเบิ่งคือจั่งบ่หัวซา อันที่จริงแล้วคือโครงสร้างของเฮาเนี่ย หลักๆ คือเฮาอยู่นำกันโดน ก็สิฮู้ว่าไทม์ไลน์ของวงในการเฮ็ดงาน การดูแลกันเนี่ย มันสิเป็นประมาณใดนะครับ เฮาเฮ็ดงานแบบมืออาชีพ แล้วก็จงมั่นใจว่าหมอลำใจเกินร้อยบ่ได้หยุดแค่นี้แน่นอนครับ ผมบ่ได้คิดว่าสิเซาเฮ็ดวงเลยนะฮะ ยังคิดว่าสิหันใจไว้ยาวๆ พุ้นละ จนว่าตายพุ้นละก็จั่งสิเซา นะครับ หรือคันมีผู้เฮ็ดต่อจั่งสิกลับไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้คิดว่าเจ้าของยังไฟแฮงอยู่ แล้วก็สิเป็นผู้นำที่ดี ให้ทุกคนได้รู้สึกว่ามาแล้ว ได้อยู่ได้กินได้อิ่มได้เต็ม ได้ความสุข ได้การได้งานได้เงินได้ทอง สิ่งที่พวกเฮาปรารถนานั่นก็คือโอกาสนะฮะ แต่เฮาจะต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันพร้อม ซัพพอร์ตกันในความเหมาะสมนะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะ หากมีบ่อนใดที่ผิดพลาด หรือสิ่งใดที่มันบ่ถืก หม่องใดได้บาดหมางกันที่ผ่านมา ผมก็ขอโทษนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้กลับมาร่วมกันอีกคือเก่าปีหน้า หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งตอนนี้ทุกๆ ฝ่ายก็เตรียมความพร้อมกันพอสมควร ด้านชุด ด้านเวที แสงสีเสียงนะฮะ สุดท้ายนี่ เฮาแสดงมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 8 มิถุนายนแล้ว ก็ขอให้พวกเฮาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้มีพลังหลายๆ มีกำลังใจล้นๆ ในมื้อปิดฤดูกาล ให้โชคให้หมาน เก็บแฮงกลับคืนไปสู่อ้อมกอดของพ่อของแม่ ไปซอยเวียกซอยงานอยู่ทางบ้านนะฮะ แล้วก็ขอให้เก็บแฮงหลายๆ แล้วก็กลับคืนมา มาสู้กันต่อในปีที่ 10 มาพิสูจน์กันต่อในปีที่ 10 นะครับ ขอให้สมปรารถนา คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ บ่ให้มีอุปสรรค ให้มีคนฮักคนเมตตา หูแจ้งตาใส ไปไกลไปไกล ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้มีเงินหลาย ๆ ขอให้สมหวังในความรัก ขอให้อย่าถืกตั๋วเด้อ จากมื้อนี้เป็นต้นไป ผู้ใดฮู้